Ka Seiñ Raij Jowai ka la pynrem jur ïa ka jingkren ki arngut kiba ka seng ka la lap ba ki long kiba pynjah burom ïa ka jingngeit tynrai jong ka jaitbynriew Pnar. Haba pynrem ïa kane, u General Secretary Seiñ Raij Jowai Arwotki Sumer u la ong ba ka jingkren kine ki arngut ha kawei na ki talk show ka pynmong ïa ki khun ka Niamtre, khamtam ha kaba ïadei bad ka Chad Sukra bad ka Behdeiñkhlam, katkum ka jinghikai u barim. Ka jingkren jong ki, kum ka seng bad ka niam kim lah ban pdiang, bad haba ngi Chad Sukra, ka dei ka sngi ban burom ïa ka Mei Ramew, bad kam mut ba ngi pyndep ïa ka Chad Sukra, kam mut ba ka Mei Mariang ka don tang ha ka thaiñ ka jong ngi, la ong u Arwotki, bad bynrap ba 70% ki nongshong shnong ki im da kaba rep ba riang bad ïoh ïa ka bam ka dih. U Assistant Secretary Seiñ Raij Jowai Waraiki Kharbuki u la pynkynmaw kumno ka Seiñ Raij ka pynkhie im ïa ka Chad Sukra bad Behdeiñkhlam, ka dei ka jingleh niam ban pynkhraw bad burom ïa ka Mei Ramew, shuwa ban hiar sha ki hali ki pynthor. Ka jingpyndep ïa ka Chad Sukra ka dei ban pynkhraw ïa ka kolshor bad ban kyntiew ïa ka jinglong tynrai ka jaitbynriew. Ka mukhrut uñ hei toh wa kani ka mat, kawa jan waroh da yoo i, da yoh u sñiaw, ka jingjia ha kini ki tayaw kiwa da dep. Em na kawi na ki bynta kiwa kawi na ka, em katu ka, katu ka yathir jumut mo, katu ka panelist, hei toh wa u pynneh pynsah ya ka Bei Ramew. Hadien wa da ya tainia kitu ki panel, kitu ki member heitu. Tæ i kam ki khon yong ka Niamtre, em i sñiaw mong iwa ki jingklam yong ki neibynta iwa sñiaw pyntakha, hei toh wa ka Bei Ramew, hei toh wa ka Chad Sukra, kamjooh leh ya ka Behdeiñkhlam. Tæ i hei toh wa itæ i bynta, i kam ki nongksoh, ki nongtbat, lane ki nongpyndep ya kiti ki kam kiwa ki jinghikai yong ki warim katkam wa ong ka niam, sñiaw skhet i, iwa takha dooh katta katta. Wa ki jingklam, lane ki jingong heitu, i kam ka seng, lane kam ka niam, ym ye u pdiang heitu. Tæ tip iwa kam ong kitu ki paralok. Wa dang em nongrim i mo, ong Chad Sukra i, ong em de hali hator mo. Tæ toh kawa sñiaw i kawa khmat dooh kawa ka jingyaklam. Hynrei i nei liang yong ka seng ong iwa hawa Chad Sukra i, hawa burom i ka Bei Ramew. Mut i u toh wa ka Bei Ramew em ka du kat heini i bynta yong i da di, u em hapoh kani ka ri ka maya yong i da di. Hynrei wa ong i ka Bei Ramew toh ka Mother Earth, kawa hap ha waroh ka pyrthai ka Bei Ramew em wa. Em ki chnong ki thaw ki wym toh hapoh kani ka yong i ka thaw ha Jowai. I ha Jowai wa ong i phi, i hapoh kani ka thaw yong i, 70% dang im i ha ka rep ka riang. Hynrei em wan ki chnong ki thaw ki wym em de u rep u riang leh. Ym ye ki u lyndet ka ka Bei Ramew. I jingbam iwa yoh i waroh toh lyngba ka Bei Ramew, tang itæ ym wan i na ka chnong ka yong ki, ki wym em de u rep u riang, wan i na kiwi tawan ki thaw kiwa yoh i bam i dih, kiwa e i bam i dih lyngba i rep i riang na kiwi tawan ki chnong ki thaw. Hynrei kam itæ leh i sñiaw burom i na kani ka chnong ka maya yong i, pyndep ya ka Chad Sukra, i ngooh i dem, ha waroh satlak ka pyrthai, neibynta i burom ka Bei Ramew, yow nang da nang ker ki, yow nang pahuh pahai. Hei toh wa i jingemkam yong i man ka sngi. Tæ nei ti daw, hei toh wa katu ka jingklam, mut ka u toh wa kam ong utu nongklam, ka toh wa em de ki hali hator, nang em nongrim i mo. Nga wan ong heini, lada em ki tæ leh, ka nongrim yong ka Chad Sukra ym wiar mo. Wa toh i leh kam ong tu i burom i ka Bei Ramew, hanlada ym em de kiwa rep u riang ha kiwi tawan ki thaw leh. Hynrei ki jingkyrkhu yoh i na ka, wa toh waroh ki jingemkam i yoh i na ka. Tæ hei toh wa ka Chad Sukra yong kani ka snem, yong ka Art and Culture Committee yong ka Seiñ Raij Jowai, ka theme kawa jooh booh i man u snem toh kawa man, kawa yatoh bait lane kawa yatoh, kawa em bynta bait wa ka Bei Ramew. Tæ ha uni u snem leh, ka theme yong ka Chad Sukra toh ong i, A Bei, A Bei Ramew, i cha Bei ka nongkylliang. Katæ toh ka theme yong ka Chad Sukra yong ka Seiñ Raij Jowai na tu u snem. Mani i, i jingsñiaw u, i mukhrut, i kam ki khon yong ka bri yong ka sum, khamtam iwa sah ka Ri Jaintia, khamtam i kiwa da kha ha ka chnong Jowai. Yoh i ya kata ka lad u ti u burom ya i ma khane wa da yoh i jingkyrkhu. Hawa kamtæ jingmut wa ha ka chnong Jowai, da u seng ya ka chnong Jowai, da seng ha ka nongrim ya ka niam. Nang ba ki da sumut chi pi u, da tip pi u ra. Heiwa da pynchong mut thiah, da i lang i, nadooh ki hukum ki odong, ki dustur ki riti, ka chad ka kmen, ka rwai ka siaw, ka ktien ka thylliej, ka riam ka beit. Ka rukom tæ, na ki dak ki chin kiwa yoh phi, kiwa ha ka chad Sukra i, kani ka Miyaw i, da bun bun snem da wiar ka. Man i ki jingkyrkhu iwa lyngba ki waheh i. Ha ki lyngba u Pa Daloi khamtam, ha ka por u man secretary, u chairman Maha Bides, da i pynim ya kani ka Miyaw nadooh ha u snem 2006. U Miyaw, ha ka nongrim, u pynkha im ya iwa da leh i na chwa. Kani ka Miyaw kawa da em chwa. Kam ong ni ki dak chin chin na phi wa i pyrtuit thaw, ha yaw, em i thaw ong ki ka madan chad Sukra. I jingmut wa em ka tu ka madan chad Sukra, to, ka tu ka chad Sukra to, nadooh wa sdang chad Miyaw. Tæ man i ki ka jingkyrkhu iwa ki waheh kiwa sian i arti ki, wa hadooh ni ka sngi, yoh i pynkhro ya i tæ pyrtuit i nam, wa pyndep i ka chad Sukra. Hawa pyndep i ka chad Sukra, u pyndep i ha ka nongrim u burom ya ka Bei Rymaw, kam ong kini ki waheh. Ha ka chad Sukra, i burom ka Bei Rymaw, emlang chirup wa i jingngeit niam. Iwa waroh ka pyrthai burom ka pyrthai, ya ka kam ong u Joseph ni ka World Earth Day. I than ki waheh i da em cha ha ka niam, da em cha ha ka niam burom ya ka Bei Rymaw. Heiwa ka thoh lang doh, kawa pyndep i heiwa pynkhreh ya ka Bei Rymaw, man ka chibynta kawa pynkhro ya ka Bei Rymaw. Nalor tæ, pyndep i ka chad Sukra, kawa u chad u Miyaw i, da ki chad ki kmen ki rwai ki siaw, chwa u hiar hali, chwa u hiar pynthor biang. Ka jingkhro ya ka chad Sukra, yoh hei roi, kawa pynyoo cha pyrthai ya i tæ i mahajon yong i kam ki khon yong kani ka ri, ka jaitbru yong iwa yoh pynmih ya ki riam ki beit, ki pyn ki paila ki kynji, ha i ju i por, mih ki rwai ki siaw, ki tem ki put, kiwa pynkhro ya ka ri wa jaitbru yong i. Ha ka jinglaw ti i tæ lum yong ka por, ha ka jingwan ki force kiwa, ki jingleh wa chemkhai na bar. Kani ka chad Sukra, kani ka jingleh yong ka dustur ki riti, em ki por kiwa da chah ktah, kiwa em por yoh wa da u sien. Hynrei man ka i, iwa e i jingsñiaw mo wa i kam ki khon yong kata ka jaitbru, kiwa dang ksoh ya ka niam ka rukom ka dustur ki riti, dang i ksoh hadooh ne ka sngi ya kini ki riti ki dustur, kiwa da leh u long chwa man chwa. Kam ong ki waheh, ho man i sñiaw biaw wa u yoh, wa em ki ktien kiwa mih, kiwa nalor i ksoh tabad i ya ka dustur ki riti, hei jingsikiar u i mynsiem ki i, i bor ki yow nang i yow pynkhro ya ka dustur ki, mih ki ktien kiwa sñiaw biaw, kiwa pyndu ki doh ki snam yong i, kiwa pynrandin ya kata ki jingleh yong i. Tæ halor kani kwah ong, kwah kut tu kusu. To phi ki para khon yong ka bri u ñiaw thlem ñiaw skum, to sñiawthuh i kordor iwa da buh ki long chwa man chwa, wa buh khru ya yong i da hi, nadooh ka dustur ka riti ka chad ka kmen ka rwai ka siaw, heiwa ka dustur ka riti ka chad ka kmen ka rwai ka siaw, ka tæ toh ka dak kawa pynyoo cha pyrthai wa ka ri wa ka jaitbru dang neh wa ha i sla ka daw pyrthai. I kam bru ki da sikai i, wa burom ya yong ki wi, burom i ki wi, wa ma khani yong i, nga ya wa u sñiaw suk i, wa ki wit wan u beiñ u kynnoh ki. To, ya ksoh kti lang i, wan pynkhro lang i ya ki riti ki dustur ki da ksoh. Ki da ksoh de i, da ki long chwa ki man chwa. Hei to ki jingmih khubor ki har rukom, da yoh i ki clarification na ki jingklam, i kam ka seng. Sñiaw i man ka, iwan da sñiawthuh ki ya i tæ jingklam jingyong ki, iwan da bakla ki, nga sñiaw i ta, kam ki bru ki man ki sa ngai, em kam i pdiang ya i tæ iwan da pan, iwan da clarify ki ya i tæ jingsñiawthuh, ya i tæ jingklam iwa lait ktien lait thylliej, iwa em sñiaw ki, ymtoh mut kiwa u ktah i pynmong i, hynrei klam ki ha kawi tuan ka dur. I u pdiang iwa toh wa ngait skem iwa toh ini jingklam ki, ymtoh klam kiwa u ktah ya ka dustur riti ka chad kmen. La toh em jingkai tæ ini ne ka Seinraij Jowai i da lei lei leh, ym ye ki u pdiang wei wa u yen skem i u leh pyrchah i wan wan kiwa u leh pyrchah iwa pynduh wa pyndang. I u yen ka nongrim wa pynkhroo wa pyndeh u sah ya pyrtuit i nam ya ka dustur ti, ya pyrtuit i nam tri kro kro sem bla kri tam.